Ri k'ulb'il yol Tuis Paxil kuya chi reta'maxik ri taq josi'inik ka'an che ri nimak'axk'olil k'o chupa wa ijol 13 re ukaj ik' che wa junab' 2020. Ri u'anikil ri josi'inik chi rajawaxik kaqa'an ronoje ij e wa': kakoj ri unajtajil uxolib'al ri tikawex. Chupa taq ri k'olib'al te'elik chi rajawaxik k'o qaxolib'al kuk' ri tikawex, jay kesax ronoje ri qib'em na chi rajawaxik taj. Kakoj ri ch'uqub'al uwachi'aj ruk' tob'al ib' chi rajawaxik. Kachapab'ex ri ch'uqub'al uwachi'aj cha' na kek'ow ta ri k'axaj jay ojob'. Ma we katzaqik e chi kojch'a'tik jay e chi ri kojt'ixnab'ik, kaqaq'atisaj ri' chike ri tikawex. Ri na kukoj ta utzij ri ukojik ri ch'uqub'al chi'aj nim kamakunik, jay kutoj wa mak chwa uk'iyal pwaq. Che ri utzil wachaj jay ri k'aslemal re ri tinamit chi'anoq ri josi'inik, chatkanaj pa awocho. Wa' utzij pixab' ri k'ulb'il yol Tuis Paxil jay re wata'ib'al ch'ich'.